Shóngshìng we vnvm vchvng rì, dini July 25 ni taq nø ang dvzv́r Yaku ó bóy íe. Wervtnø Yaku nansé lúnshì we tvrà rì kaq dvtan mvyǿng we tvrà v̄le. Ang dvzv́r Yaku nø Yohan ó ang nvng pè íe. Angpè nø, angpè bø̀ng nø Zebedi tø̄ nø, angmè nø Salome íe. Wamekaq nøngmaq jumleka, Mati leka 20 tut 20 siq kèní gø nøngmaq tá lúnshì we tvrà v̄le. Angpè nø, Galile gòwvng tìnung yv́ng ngà vkwè bv̀nlì wa we pè ó angcè íe. Wamekaq nøngmaq shá lúnshì ya Yaku gø Simon Peter nvng Andrew angnvm vní pè nvng tiqdø dø ngà vkwè bv̀nlì kaq wa we vpweq yv́ng gø vú we dvzv́r tiq gǿ gø íe. Wamekaq shá lúnshì Yesuí wa we bv̀nlì Yesuí angmaq kaq gó mèpvng, Yesu shìrì kaq dvzumò dvbánò rvtø̀ nvng vjú rvchì we rvtø̀ rì taq gø Yaku kaq gó nø Yaku nø we vkúnye kaq lúnò dvzv́r gø íe. Jairus ó angcè mè shì we rvtø̀, we Jairus ó angcè mè kaq dvzumlv́m dvbánlv́m dvpvt di we rvtø̀ taq Yesuí Yaku kaq dvzv́r Yaku kaq gø gó. Wamekaq nøngmaq jumleka taq kèní gø shá lúnshì we tvrà v̄le. Yesu vcín dvdv̀n byónglé we rvtø̀ taq ínìgø Yaku nø yv́ng lúnò we vkúnye lúnò dvzv́r tiq gǿ gø íe. Yesu Gethsemane uqjøn yv́ng vjú rvchì we rvtø̀ taq ínìgø Yaku nø yv́ng lúnò we tvrà v̄le we vkúnye lúnò dvzv́r tiq gǿ gø íe. Wamekaq shá lúnshì Yesu nø, Yesu kaq tvrà pè Yesu kaq jø̀ngjǿng shúngshì we dvzv́r Yaku tiq pè íe. Wervtnø dvzv́r Yaku nø lv̀mboq 12 gǿ shvngbe mvdv̀m vzv̀ng gvray dvbù shv̀ngkà Yesu dvpvt shvt vhǿ mò we pè dvzv́r íe. Koqkv́m pè nø Herod Agrippa tøò pè íe. AD 43 nǿng dvgóngpyvt nø vdvtkàn we shvt vhǿ mò we pè íe. Wamekaq nøngmaq shá lúnshì we íe. Dvzv́r Yaku nø Spain mungdàn høq dí nø gvray mungkà dvsha ngò tvrà v̄le. Wamekaq shá lúnshìe shvngbe kaq oqà.